Rangkum pa kipm ri kil pati, kil tu kalingake eng ak plan numpet a palng kai tu wailet tiur a rpma Papua New Guinea ti. Tu a kipm ari kil pa, tu ake awi numpet paipm AIDS pa, palpa tu kalingake pa kolti. Ai, antokg kolai? Kitn ti antokg kolai? Ai, kitn ri kin wor ur ti, kil itna ti mansan al kil wli anong wail ti, kupm la isenteitn. Am aklale pake, kupm am la isentel kol pet pake. Ai, kipmekg ti ake atning, kitn ari wor kolpa pa, kitn atning am pake. Ei, kipmekg ti tutnun aki, kai kipmekg elngen. Ai, kupm ti la kitn ti kipman wor ur, ake kitn nako. Kitn la kupm melnum wor pake, yangkipm a kupm atning pa wa akplelngen nol nikgwalpm akupmen ti. Tepm antiwe amo atnen numpet paipm AIDS pa. Ti kipm elngen atn angkli rkul tita pa. Wa kipm pa angketen yangkipm a tu arpmen la, aksan teti. Nungkurikg wor. Kitn aye warim kul. Ei, am aye warim a numpet ti kul tike. Ti nang akil ti mla? Nang akilen pa Resel. Resel. Wor pa. Ti kipmekg rpmi wrik pa nangkin mring kin pa. Pa wuli ri warim pa. O, alkeitn wor. Resel. Kil numpet kolai? Kil awi numpet auraur perper. A kainil auraur ti. Numpet kromeng. Num wakget. Anti i. I waiketnketn ti al kawor wunen akilen ti. Kupm ayewel kai wrik a ikgalen i numpet pa tu angklinsel. Ari i ti ake la kalpis. Kolpa atom kupm ayewel kul tike. Kupm ari kai wrkapm ti ari kitn ikgalentel ariwor pa. Wa tu alkel ikyom pa katila wang kol a tu la pa kimeket ise. Ti elng warim ti rmpi wrik ti eng kupm ri. Kupm arein Resel ti eng kil awi numpet wail paipm. Kitn ariwe numpet paipm AIDS ti palng wail itna Papua New Guinea ti. Kupm ake ariwe la kil awi numpet pa aki kalpis. Kitn la kol a uwi riwe numpet pa pati kol a tu il walmpopm akil ti ri. Ti kitn akwonalmpen kolai? Wor pa, kitn il walmpopm akilen pa ri o. Wor pake, mpa kupm lanikeitn oklala tiur a numpet pa ep. HIV pa wilm a rpma num a melnum. Kin a kipman a Papua New Guinea ti a wilm arpme pa, tu awi numpet AIDS pa. Wilm a rpma wang watinet atom angketen wailet pa, melnum antiwe awi numpet wailet. Ya watipmen awi wilm HIV pa itna Papua New Guinea ti pati. Ur pa kai ya kin a kipman kakir tita. Kol kin a kipman ur wilm HIV pa rpma kai kil pa atom tuwekg kakir tita pa, kil antiwe uk wilm pa kai ur pa. Wa kol kin a awi wilm pa kil raku warim pa, kil uk wilm warim pa. Wa ur pa wilm pa rpma kai walmpopm. Kol tu alkeitn walmpopm pa, tu alkeitn wilm pake. A wa ya tiur wa itna yat. Kin kipman a atn ya pa, tu il walmpopm pa eng ri. Kipman alkitn ti kil itn ya pa, kol a il walmpopm akilen pa ri. Man a awi numpet AIDS aki kil atn ya pa, kol a il walmpopm akilen pa a wa warim pa yat eng ri. Tu alkeitn walmpopm pa, kitn kai eng tu il walmpopm akitnen ti ri. Dora, kupm la lanikeitn nanti ur kol kil lala. Kuina ur a mentekg oklala nungkurikg ti a al walmpopm a Resel ti pa, pa am kai rpmi kai mentekg alntekg ti kolti. Kupm la isen atn a rpma a kipmekg kin a kipman ti a tu warim a kipmekg ti. Pati atnen Resel ti kil awi numpet paipm HIV pa ise. Pa plan la kitn ti am awi numpet pa ise. Kupm ti ake numpet. Wilm paipm HIV pa rpma am kai walmpopm a melnum ti. Melnum tiur pa awi numpet pinterngen. Tiur pa wring wampwomis kai pa tu awi. Aki wa angen pa. Kupm ake ariwe. Dora, kitn arpma eng Son pake. Kitn anti kipman ur okg aki kalpis? Kalpis. Kupm okg anti Son ti kolti. Pa kipman wor, a ikgalentopm ariwor. Kupm ti kin kanukg. A ep pa wailen akupm awi numpet atom amo ise. Kitn ariwe la kil awi numpet na atom kil amo? Kil amo atnen i paipm. Kil awi numpet paipm AIDS pa ise. Tu la i paipm pa wa numpet wail. Kipman akitn pa kil okg aki at op anti kin tiur ai aki kalpis? Kalpis. Son ti kipman wor. Kil ikgalen kin ye pa ari wor wor. Wa nampokgen kupm ti yat. Kupm ti pikekg ake awi kipman ur he pese. Kin nungkruk ngor. Kitn pa, kitn al u titno eng na? Mla al u titno? Kitn angkli marpm akupmen eng na? Mla angkli marpm akitnen pa? Kitn ngkaten marpm akupmen ti aye kai atn antokg paipm anti tu kin. Mla anti tu kin? Lanakopm, anti watipmen. Lanakel. Kitn melnum kerkok nget. Pa tu kansil. Kitn angkli arkul kin wailet. Lanakel. Kitn angkli arkul kin wailet. Ampur antopm oklala. Ampur kin kansil. Kitn angkli arkul kin wailet. Kitn ake mpa rpmi wan akupmen ti. Wanggar kai kitn ari. Ni pa. Kitn melnum kerkok nget ak ikgwam. Ai, kin kansil. Angklei wang kitn akle itna kolti. Kitn kai o! Kitn angkli arkul kin wailet. Ei, mla angkli arkul kin wailet pake? Kitn angkli arkul kin wailet. Rob zat man. Kitn melnum a ak ikgwam marpm. Karin set, kina ke kitn wis pa, eng pa kupm kon pen kitn pa. Kitn kai o! Kipm ikga itna eng na? Aklen ur akipmen. Kipm kai o, rak tukla keno. Kipm kai o! Angklei wang kitn akle kupm itna kolti. Kitn itning. Ikga ake wa kitn kul wan ti. Kitn melnum paipm wrisen angkli arkul kin wailet. Ya, wrikya alkitn ti aye kai tukwleikg. Kitn kai o! Kitn kai o! Ti ake wan akitnen pa. Kitn kai o! Kitn kai wrisen. Kitn kai o, kai o! Kupm pikekg rpma eng kipman ur kai leyai. Kipman pa atn okg anti tu kin watipmen. Kolpa atom kupm atnuurngkel. Kupm mpa ilm walmpopm akipmekg Resel ti eng ri numpet paipm AIDS pa. Kolpa kitn awi wor aki? Ei, pa wor pa. Mpa kupm ilm walmpopm akipmekg Resel pake. Kipmekg kai wan pa atom ikngkil kipmekg yaper kul pa. Men lanikepm la numpet pa kolai. Ikga kupm ngklin Resel la numpet pa yat. Wor pa. Ti eng kai eng tu ilm walmpopm akipmekg Resel ti eng ri wilm pa. Hamandei. Kupm ipma kalkut paipm wrisen eng walmpopm a pikekgkil kitn alm pa. Mpa kitn lanikopm oklala wor ur aki kalpis? Dora, kupm arein seit. Ake yangkipm wor ur mpa kupm laniketn ik nungring ti. Walmpopm akipmekg pa kupm alm ari wilm paipm HIV pa rpma pake. Ti Resel pa am awi numpet paipm AIDS pa se. Miring ariwe numpet pa rpma ti. Kil antiwe ntiweitn rpmi eng oklala eng numpet pa. Ti kitn la kai riwel ik kendi? Wor pa. Kupm mpa kai riwel pa. Ti tepm kai riwel o. Dora, miring kin a kupm lanaketn pa am tike. Dora, kong wor. Miring, kong wor. Kil Rachel. Ei, Rachel, kong wor. Kitn kul. Eng mentepm rpmi. Rachel, kitn ri wrkapm ti. Ei, Dora. Kupm ariwe kaikuten a kitn ti. Kol kitn la isen eng kwei ur pipa, kitn isen o. Ei, kupm la mpa isenteitn kweikwei tiur pa. Miring kin pa kil lanakopm la Rachel ti awi numpet paipm AIDS pa. A kupm anti awi wilm a numpet pa ise. Eng itna kolai? HIV pa nang a wilm a rpma kai num a melnum ur a awi numpet pake. Wilm antiwe rpmi wang tukwok aki rpmi wang watinet. Wilm antiwe ikwap meen meen uk numpet melnum. Kol kil rpmi num a melnum pa wang watinet aki wang tukwok. Wang a kil rpma kai walmpopm ti pa, kil palng wailet. Atom kil antokg num ti kai paipm pa, numpet ti palng. Nang a numpet paipm pa am AIDS pake. Kitn antokg wring ur aki? Kitn ikwonilmpen paniken ok a kitn arm kai wring akitnen pa. Wang a kil anip ari binyan ari wor pa. Ok akilen pa angko rka mrong alkilen pa. Wang tiur pa wilm pa angketen itna kai paniken ok lupa. Kitn ri wilm pa wris aki wekg pa, paniken ok pa ake mpa paipm. Wilm pa angketen kolpa kai paipm pa amo. Wa wilm pa palng wailet kolpa aye kai pa, ri ipm alkilen pa nur. Wilm pa palng wailet pa, paniken ok pa mampis atom anur. HIV wilm paipm pa akwap meen meen eng ungkwan titnongket a melnum ti. Kolpa kai eng uk numpet pa. Kil akwap kai wail paipm pa, pipa kitn ari palng kul kai angko wunong pake. Palng kolpa pati numpet paipm AIDS a kitn ari kai Rachel pake. Rachel ti kil awi numpet pa or kolai? Kol man pa HIV wilm pa rpma kai walmpopm akilen pa, pa am rpma kai u a ya a raku warim pa, kai u a ok a man pa. Atom man raku warim pa, walmpopm a u a man pa ak yapo warim pa, atom uk wilm HIV pa. Man pa kil uk wilm HIV pa kai warim pa ak a kil raku wel pa. Wilm HIV pa rpma u nanikg a wato a kipman a wilm paipm arpmewe pa. Kipman anti kin pa okg atom kakirel pa, kil alkel wilm pa. Wa wilm HIV pa rpma u nanikg a ok a kin a wilm HIV pa arpmewe pa. Kin okg anti kipman atom tuwekg kakir tita pa, kin pa uk wilm HIV pa kai kipman pa. Yangkipm a kitn la pa, kalkuten wail paipm ti alkopm num paipm. Aklale, Dora. Kupm arein pake, pa kupm la kol pa tuwa, eng mpa palng klalen eng ntei pa kalkuten wail manten paipm. Tu wrong kin a kipman pa uwi riwe pa riworwor. Kol tu wailet ake ariwe pa, tu ikga imo. Tu wailet am pikekg amo ise. A wa wailet ikga wa imo tepen. Wor pa. Kupm ariwe oklala a kitn la pa. Ti wor eng kol a kitn oklala nimpokgen kipman alkitnen pa, eng mpa men ilm walmpopm akilen pa ri yat. Ti kitn awi wor kolpa aki? Wor pa. Wor pa. Miring kin antokg i numpet pa ilm wang ur atom ikga mentepm oklala pa. Kupm aye wrkapm wris ur kil ak ok anongen alkitnen kil, la kitn iye kai wan alkitn pa, atom kitn ngkleikg niki kipman alkitnen pa. Wor pa. Alkeitn wor. Warim ti ai? Warim okg. Kitn aye warim pa kai pa, tu nakeitn numpet akilen pa kolai? Tu alm walmpopm a warim pa eng la ri la kil numpet akangklei wang eng na. Tu ari walmpopm a Rachel pa ari kil am awi numpet a HIV AIDS. Pa warim wasek paipm. Ti wa tu ak kolpa eng na? Ei, am aklale pake. A warim ti numpet akangklei wang, atom ari tu alm walmpopm ti eng la ri numpet ke. Tu alm walmpopm a mentekg yatenen. Tu ari wilm a numpet HIV pa rpma kupm ti yat. Kolpa kalpis! Kitn awi wilm a numpet a AIDS pa or kolai? Ake kupm ariwe numpet pa kupm awi or kolai. Kupm ariwe la kin a kipman a angkli arkul tita pa awi numpet AIDS pake. Kitn akwonalmpen la kupm ti kin kolpake? Kitn ariwe kupm ti pa. Kupm ti ake kin atn mulbaet, angkli arkul kipman tiur ai pa. Yan Maur Wailen kaino kitnong. Ak wang ti mentekg alkeitn wor, eng mentekg rpma nampokgen kalkuten pa. Kitn alkitn ariwe kalkuten a mentekg pa. Pake mentekg ariwe la kitn ikga ntokg kalkuten pa kai wor pa. Arein, kupm ake antiwe. Kin Jon am tike. Kong wor. Jon, Tora nakeitn yangkipm a kupm lala kitn kul pa aki kalpis? Kil nakopm pa. Kitn la isen kuina ur pa kitn isen o. Melnum antokg hi numpet, Tora pa tu almpel tukuk aki kolai? Kalpis, numpet a AIDS pa palng kai kin a kipman angkli arkul tita. Dokta, ti kitn lanaki Jon pa oklala pake kitn lanakopm pa o. Jon, wor pa, mpa kupm lanikeitn la, HIV pa nang a wilm a rpma num a kin a kipman awi numpet paipm AIDS pa. Wilm pa wailet rpma num pa AIDS pa palng. Pa kitn ariwe aki? Alkeitn wor, wet kitn la tuwekg mantwarim pa awi numpet wail. Ti kitn ariwe la kweikwei ak ungkwan numpet aki marasin a al eng ak ungkwan numpet pa aki? Arein wail, eng ake kweikwei ak ungkwan numpet aki marasin a al eng ak ungkwan numpet a AIDS pa, kalpis. Wilm a numpet AIDS pa al melnum wailet amo. Kupm pikekg atning a tu melnum tiur la kweikwei ak ungkwan numpet aki marasin a AIDS pa ake rpma ti. Atom kupm la rmpen tiur a tu la rpma atuwai eng uk Rachel ti il eng ik ungkwan numpet AIDS ti. Kitn la rmpen pake ikga kitn kaken marpm alkitnen pa kai kalpmlel kolti. Pa ikgake antiwe eng ik ungkwan numpet a Rachel pa, kalpis. Kitn rmpen okipma wor a ampe yopo pa eng iklen Rachel ekg Tora ti kolti. Kin a kipman a wilm HIV pa rpma num a tu pa, tu il okipma wor wor a kurkuk, ikglen tu alntu pa riworwor. Pa ikga tu rpmi watinet ketn ketn. Kitn pikekg lanakopm kolpa la wilm HIV pa rpma wa ok a tu kin pake. Kupm ti pa kipman a Tora pake. Ti wilm HIV pa rpma walmpopm akupmen ti aki kalpis? Kupm ake ariwe. Pake mpa men ilm walmpopm akitnen ti ri kuyen. Jon, men ari la wilm HIV a AIDS pa ake rpma walmpopm akitnen ti pa. Kitn uwi paimplong pa ikikir kin alkitn pa eng ake mpa kitn uwi numpet pa. Kol ake kitn atning katila kolpa pa ikgake ngklinseitn. Kitn kai uwi paimplong kai wan antokg hi numpet. Kupm ake ariwe la wilm HIV pa rpma walmpopm akupm ti aki kalpis. Aklale, ti mpa kupm laniki Silvia ilm walmpopm akitnen ti. Kupm isen Maur Wailen nimpokgentepm. Amente. O Yan Maur Wailen, kupm alkeitn wor. Kitn alkitn Maur Wailen a wailen a Jon, Tora a Rachel yat. Yan Maur Wailen, kupm ti pa ake ariwe kuina ur mpa palng kai tu ti. Pake kitn pa ariwe pake. Kupm asenteitn la kitn ikglenten a alken ipma meen wor. Kupm asenteitn kai nang a Warim Kipman Jisas. Aklale wrisen. Kipm warimpen pa, alkepm nungkurikg wor. Melnum akwapel a Maur Wailen asen mentekg Tora la mentekg nikepm kuina ur a pikekg palngto ak Sande wekg kai ise. Kil yangkipm numpaipm a kol ake mentekg laron nikepm. Pake mentekg wasrongentepm atom mpa mentekg lanikepm. Sande wekg kai ai pa, kupm aye Rachel a numpet pa kai wrik a tu antokg hi numpet pa, la tu ilm walmpopm a Rachel ti. Atom tu ari wilm HIV AIDS pa rpma walmpopm pa. Wa tu alm walmpopm akupm ti ari wilm HIV AIDS pa wa rpma kupm ti yat. Kupm pikekg awi kipman ur ep. Pake kupm ake pikekg ariwe la kil awi wilm a HIV AIDS pa. Kil atn angkli arkul tu kin tiur ai atom kil awi numpet pa uk kai kupm ti. Wa kupm uk kai warim Rachel ti. Atom kipm uwi riwe riworwor kweikwei wrongkwail a la ela wrkapm a melnum a ikgalen hi numpet alkopm kil. Kipm itning riworwor. Eng ntei, kipm ti antiwe uwi numpet a AIDS ti. Kipm warimpen pa kipm itn nimpokgen kin a kipman wris ita kolti. Kipm kipman warimpen pa lokipaar kipm alkipm ti, eng ampake tu kin warimpen pa uwi numpet AIDS pa. Am wa kolpake. Kipm kin warimpen pa mpa kipm rpmi meen kutnun nikgwalpm wor wor. Kupm la ngkleikg yangkipm a Maur Wailen a ela Rpma Wor klapm 5 mantolng 11 a 12. Numpet pa uwiyeitn pa kitn palng tepmungkul kalpmlel. Kitn la imo pa kitn kirkar akg rem pa uri kai la, tetnowen alkupm a la ake mpa melnum ur lok kupm ti pa. Rpma wor a anong kanokg ai ikga kendung pa am atna kai kipm warimpen pake. Ti kipm ngkleikg wrkapm kil uwi riwe eng mpa kipm rpmi wor. Wa laniki tu tiur ai kuina ur a kipm angkleikg kai wrkapm ti. Nang akupmen pa Antonia. Kupm nampokgen kipman alkupm ti mentekg akwapel a Maur Wailen yatenen. Men antokg kalingake ti eng la ik plan numpet paipm HIV AIDS ti wrong kin a kipman a Papua New Guinea, eng mpa mentepm ikglen mentepm almentepm ti. Men ak kil pa men kalingake kolti. Pake aklale pa kitn ri kai mrangkum pa o, numpet a AIDS ti pa antokg paipm wrong kin a kipman watipmen a Papua New Guinea ti. Men antokg mrangkum a numpet a AIDS pa eng plan tu wrong kin a kipman la tu riwe eng ngkom nilokgen numpet pa. Men ak kalingake kil pa, men ake awi numpet AIDS pa, men ti kalingake pa kolti. Kitn la uwi mrangkum ur kil eng ri aki ik isen eng uwi ariwe pa, kitn antiwe nira wrkapm kai eng ADLA, PO Box 413, Ukarumpa, EHP 444 aki kitn ukwe ik ok watin kai 7374431 aki ukwa ik email do-adla@sil.org.pg.